Irae, maki ja e, teka doro dua dore ke, kir kunu deri ku. De au si ma tuha. Ampo kece sedoho. Irae, ede si na meci ke mada ita, aba? Ti ne'eku mademu, au wali ku moda. Jaca ku moda ari, wara nggomi samada. Irae, ku made re. Ku made sama mpa ari, ampo ta sama-sama lu'u dei saroga. Irae aba e, bau si ngaha kese kaimu? De ma hido ra kombi. De hido ni. Kacei mau kese sato'i do. Kacei nami ta ka, aba e. De ake pangaha, ari. Cicauku. Kabune cara siwi sia ke? Kombi siwi sampe ngawana ke. Cou ma kaumu ngaha kese ita? Ake, ari. Cicauku. Iyo, pa caru poda. Iyo, mone. Ake taho, matur caru sedunia ni. Caru maci poda roti ke. Bune maci sarome nggomi. Coba wa'upu. Bune si, iyo? Caru romo, aba. Ede taho, caru ade nahu ke nggomi. मुझ में देखी थी क्या कमी। Dola, dola. Ampo jaka eda mone ma buka bade. Iya, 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 dona. Ampo ku eda tiwa bani ade, dona, dona. Caru maci serome bune mbua sarume'e. Kone bona pau tiwara ngara iha. Dola, dola. Ngara mambo bara cahana sambea. Dola, dola. Sambea ake romo raka ba ruma. To'amu ake ma bukai bade. Ari. Iyo ta, aba. De dua mba'a ra ne'e angi ndai ke. Ba bune si? Dua mba'a taho, wi'ina tipu ra owa ke. De ma ne'e di owa ita ro, aba? De ne'e. De mai ma ta owa mpa. Ina ari, laina bune owa fare dei tolo ka. Au, bune dou di TV ka. Au, bune dou ma nu angi. De ma au si nuntumu, aba? Mai ra ari, nu ja sakali re, nemba sakali ake. Mai ra ari. Omang apa di nu dua mpa. Aina ca pana, aba. Mai ja nu ari sakali. Irae, ti dahumu dosa, aba Dola ro? Dosa na tanggu ba Pak MTs ka. Aba. Ede, aba re du MTs ka. Aba ma cacare dou, nu angi, nenti rima angi. Na MTs ke ndi kaumu tanggu dosa aba. Dosa lagi. Ita ke ti loamu eda sana ma dou. Ina, dula, dula. Aba. Ngena, ngena, ngena mada mbali. De doho midi ta ake nggomi re. Ma lao kai ita, aba? Nawa-nawa nggomi re. Aina sinawa rau. Aina sarome rau, ma gua di doli nggomi ke. Nahu lao ta ka dei samporo. Ma lao kai ka, aba? Midi nggomi re samporo. 80,000 impressions later. Aina ipi nawa, aba e. Midi nggomi re, ngena ta ake nggomi re. Aina sinawa rau. Mai. Wa'ana cila ando kangkare. Kombi ne'e hade nahu ka ando kani. Ha. De kacei nahu dahu ro? Ku mai ando. Nahu ke ti wa'u ngaha cila rau si. Aba, mbei ja fo'o ni. Ne'e poda mada ngaha fo'o ke. Oba, tamaca nggomi e. Mai raho wali fo'o. Ti sadar nggomi ra ni talake ka ro? Ake mai raho wali fo'o. Tamaca nggomi e. Tiwara, ku hiwa wa'ura. De, asal nggomi re. De toto fo'o ni. De toto nggomi taho mpa de, wa'una tese kani. De toto wa'u ni, ampo sama raka nggo fo'o. Besok, besok. Ke, iu. Alae. Ke, iu. Kurma isra apa wara kasra anu. Alhamdulillah, wara kapo. Terima kasih, saya Om Beko. Alae. Ku ringu wali sia ka nahu ni. Ku mbei sia wali fo'o nahu ni. Maki ja nahu ke. Ne'e mbe kuto anahu, de nggomi amancawa e, lao ndede ti kau ku na mba ndai.